Mulan dan mai August tarik 24 wangpeng 2026 tiapu ngaolan awang pama, the Directorate of Municipal Affairs lan-e ipu-a, sokali lan te ngohnang tüo department ja, iman ipu-a PMAY-U 2.0 shepupa mission, town lan me, urban area lan me hüke-a, nokwepu, tüote, lakh nyi haja tijapen phalak she ngohpu-a, sokali sapa list ne meng ne oteki shinang, tüo jingne she, bank account nginlak ja meimeipa ongjangpu, tüo account üpang üpa yejepa, leppu jam post office kip mu eppu ünepa jam nyu hüke-a, account üpang üpa yejepa, awa tüopu account nginlak japa, kompu te onglak, account epyange ngohya she, hüke-a sokali kaiye hüke-a ngaolan yanpu shingne tamnang. Nyi shepupa me Andhra Pradesh me teman North East student lan, lai nyüo nahalan, hüyange jam nyu tüo me ngohpu Andhra Pradesh me ngohpu lai nyüo nahalan imanpa me hüke-a mobile kuhpu teilangpu kaiye, tüo me imanpa me mop yonge ngaiyangki sheyangki, üme Andhra Pradesh me ngohpu nao tüo lai nyüo nahalan-e, teman North East lai nyüo nahalan te hüke-a, pongha she hüke-a, sap ne kyangki sheyangki, iman nyüopu college me na SK College of Nursing she hüke ngenang, tüopa me hüke iman yonge moppe, ma taipha, tüo Andhra Pradesh me ngohpu lai nyüo naha ja, hüke-a, ma-o üjinga sheyong heyayangki sheyangki, i tawainok me angyang ngohnang, ya tawainok me angyang ngohnang shinang, sheyange jam nyu, teman North East lai nyüo nahalan-o hüke-a, yonge maiyangki sheyangki, iman pongpu-a, makmoilak tei hepe, hüyange jam nyu, pengsheng kipu, shemelam pe hüke-a, tei shepe hüke imanpa me, pongyangki shepu shingne tamnang. Tüoyang phei me, üwangpa ne tewangpu-a Manipur me ngohpu lai nyüo naha ja shinang, hüme jam nyu iman hüke-a, tepu jingne she Manipur student lan-e, tüo Manipur jing CM, Chief Minister pa te hüke-a, iman safety, iman hüke-a, mi kahtok, yinjing kahtok me hüke-a ngohwante, local kahtalan-e, imante, ma yephalak jingne she iman-e, CM pa te, Chief Minister pa te, yoppe topu ke Chief Minister pa kaiye, tüo me ngohpu, sokali lan te hüke-a ngaowante, tüo collector me woiyange, Andhra Pradesh mepu peiyange, iman North East student lan-a ükan ja me angyange, imante, ma yephalak jingne she, hüke-a, AOA ne hüke-a, paotong angyang ngohnang she, hükepu, Andhra Pradesh me ngohpu, hüke-a, sokali lan-e hükepu shingne tamnang. Lüm shepupa me, Naga Student Federation lan iman-e, hüke-a, conference, hüke-a, meeting, ke-a, ngohwante, tüo media lan ütam ja te yinyik, ütam ja te yinyikpe peyangki sheyangki, tüo yinyikpe pepu, tüo channel nyi, iman kaiye, newspaper yejikema hüke-a, mapu online social media kaiye, imante hüke peine yejam, yetam ja she hüke-a, ngaowante, NSF lan-e ipu-a, hüke-a, ükor te ngaiye pei jipe hüke-a, ümong me, temanpa me, teisho me heo. Üyang iman-e pepu jingne mengwünpa, sheyange jam nyu. Iman-e yinyikpulan peipu to, hüke-a, NSF lan-a, yetin sheyangki, moilan te welcome ne mengyangki sheyangki, hüyangpoi ngai imni-a hükepu, jaiye ja teipe, tüo, teipinpu ngai kema, hüke-a, yong mei-a, sholak jingne sheyangki, a te ngaiye, hüke yejipe. Üme jam nyu, August 28, 29 me, tüo conference kaiye, seminar yong ngohlak she, tai shoyangki tüo conference ne, tüo me, moilan peilak jingne she, NSF lan ipu shingne tamnang. Peli shepupa me, Government Higher Secondary me nyüopu nahalan, hüyange jam no private tüo higher secondary me nyüopulan, tüolan exam phapu me marks taopu me, üte shempalan-e, üte leipu me, marks-a commerce, mathematics, tüo me, tüo government yekhao me nyüopu, higher secondary, tüo sokali jing higher secondary me nyüopu, lai nyüo nahalan-e sheyongke tawengke sheyangki, sheyange jam nyu. Tiang a napa nyu, private school nahalan pe ya. Government higher secondary me nyüopu nahalan, marks-a, shemei she, anyo alao lan subject mo, mayang a, handan yejipe ke-a. Marks-a, government higher secondary me nyüopu nahalan, marks-a, lai te shemeiki she, ke üte shempalan ipu, shingne tamnang. Nga sepuba me Lotha Lower Range Public Organization lan iba, tau Merapani song me, nyui jeng jam me, Assam ka dalan a, hakia, iman jeng aja sa, ka dok de pit de, tau me ngobu noktan adam, hakia, jang bu jeng na sa, tau a, tau iman Lotha, ka mek aja sa, hakia, wanda, Assam, tau me ngobu lan a, 1960 me mo iman tau me pu pai bu da hangkia, numan jeng na meng ai sa, tau iman ngau da, haka lan yang ke siang ke, tau jeng me, Lotha Lower Range Public Organization lan a ibu a, tau teman Naga sokali tu tau pa mo pechok pu tang ma, abo tau a, leilak jeng na sa, hakia, iyang ke, siyang ke. Hayang boy, Forest Department lan kaya, tau hakia, tau mo pechok pu nyui ma ngobu lan ba, hakia, jang a, tailak sa iman pa ma hakia. Ngau pan bu, sengna tamnang. Wok sepuba me, Kuki lan hayang a jam menyo, Meitei lan hakia, mo pechok pa Manipur ma ngo anda, tau ma, hakia, census, tau election vote hakia, nyan na sang kem so ma, NRC, tau ba, wang na, yalak jeng na sa iyang ke, Manipur, kap mek ma, hawanda, tau NRC hang isi him ma, iya, lepu jam tau NRC kaya, iya India, kata ateng jia wu. Anu, hiya, alau ka, yen ba oba, India, kata yi ji wu se, leng bu lai jam wanang, NRC si wa, tau ki bu, ubang pan le leng lau ja, hayang pai ma, tau election ma, photo yip kem bua, election, tau voter ID, tau leng bua, haka kem la ja se, Meitei lan a sokali de wu da, sokali lan a, haki wa yesu ja se, haki lan yang ki si bu, sengna tamnang. Wok sepuba ma, Meghalaya hayang a jam nyo, haki a, Assam iman pa ma, haki a, tai mong i sei bu, mo pechok bu, nga yang pai ma, tau Assam government hayang a jam no, haki a, Meghalaya government imi, haki a, akan jam a, sot jang a, September tarik pan tengwei se hakia, abang ba kem ngobu ki mu, yong maya, tai ye pok pa, tai ye te pa kem lak se, sokali, tepal ma, tai soyang pai da, hakia, menyi, Meghalaya da tai bu kari atam, tau hakia, Assam ma, protest na meng bu, kadala na, tekyang ke, siang ke, siang a jam no, tau kari lana, Meghalaya, ka mak da tai ne ye tam ba hakia, i ama pai tau kan ding tau la i na tam yang ki siang ki. Tau jing na sa Meghalaya Tribal Union lan a, haka, sokali, yong mai tai soyang pai da i ma na, haki protest na meng a, jong a lam pon bua yesu sa, haki a, ngawang ngai bu seng na tam nang. Nit sepuba ma, Kajia List Mizo se men bu, Kerala ma bu, nau ya ja, wangpeng pen me tu ngui bu, tau, Miss Universe India, ma e ok yang ke siang ke, hama jam no, hadau pa, wangpeng haja i ta pen wok jing na e ok bu India ma, na wa semai wa na e ngai bu, siang a jam no, hadau. Wangpeng haja i ta pen wok, hadau pa, wangpeng jing na, Miss World e pelak jing na, Miss Universe de pelak jing na sa, hadau ba ya, haki India, men ma, wei lak se bu, tau seng na tam nang. Tat sepuba ma, USA President Donald Trump e wa Strait of Hormuz la iman a totally haki control ma ngwanang sinang, tau ma, tau yang len na am ba hi ka tai lak nyak nya de ya, nyak ja de, iman a tau de, lei nang sinang, iman a tau de pau nang sinang. Yang ma jam no, Iran ma ngobu woi pa tam e bua, Venezuela jing President na USA lan na kai se pho tai bu. Tau kia, Iran jing woi pa lan ho kia pho tai la ok la keng ma se, USA lan ha kia lek si u da, ha kia, Iran yong a, wong nang u jing na, yu ok u jing na se, ha kia, ka dong yu, ka da a se ya, Iran wong nang bu, ha kia, ngi nang se, Iran woi pa lan na ha ki bu, seng na tam nang. Ünepa jam teapu ngaolan ükümpa me, Chennai Tunnel Naginimora me ngohnang, inoka UCS school phei jantak ngohnang, ikaiye hatüo üjing iPhone-e chingha pangpa te ngohpu, ikaiye hüke-e namno tamyangki. Hüke-e Apple phone-a yonge, iPhone-e yonge wanpu jingne she, taowe yokpu jingne Chennai te, hüke-e Chennai Tunnel te namno-e jamkhu shiwante Chennai kaiye jamme ponge hüke-e linge tampu jingne she Chennai to hüke-e minyong phanang. Teapu ngao halan.